Giiyaabi gaanen Anishinaabemowin. Niin nda-zhitoon niibiishaaboo. Niin nda-daapnaan nepshenin. Niin nda-kit-aanii. Niin nda-ni-giiye. Niin nda-bi-zhaa wiiba. Niin nde-gowaabmaa bneshii. Niin nda-miijin minoomin. Niin nda-minikwen nbiish. Niin nda-gindaan mzinigan. Niin nda-zhibii'aanan zhibiigaansan. Niin nda-nsaaknaan shkwaandem. Niin nda-gbaakwaan waasechigan. Niin nda-maajtaa nokiiyaanh. Niin ngii-giizhtoon naakshi-wiisniwin. Niin nda-minazaan nboob. Niin nda-biintoon jiibaakwegamig taaswinan. Niin nda-naasdoonan jiibaakwegamig taaswinan. Niin nda-ni-giiyewidoonan miijim endaang. Giin na gii-biintoon jiibaakwegamig taaswin? Enh, taaswin biinaagwad. Giin na gdaa-biintoon taaswin? Enh, nga-biintoon taaswin. Giin na gdaa-naasdoonan taaswinan? Enh, niin nga-naasdoonan taaswinan. Niin nga-dagoshin wiikaa. Niin nga-dagoshin wiikaa zaam ngii-zaamgwaam. Niin nda-ekoz. Niin nda-ekoz dash niin gaawiin ngii-minogwaamsii. Niin nda-bakade. Niin nda-bakade zaam ngii-de-gizhebaa-wiisnisii. Niin gda-gnowaabmin. Niin gda-de-gowaabmin. Niin gda-makwendamin. Niin gikenmin.